Tuvalu ko tona vaka. Kafai e seai se kaiga, seai se vaka, seai se ola lei e mafai o maua foki ei. A te ola lei o te kaiga e mafai o maua mai luga i kopekopega o ia konei. Konei la faiga vaka faka-Tuvalu. Te vaka tenei ko toka mo te faika. A te lakau tenei se kanava tenei. Tenei ne kope taua o te tino Tuvalu. Ia taumua foki la a tae a tino taumua e faloa ki kafa, ki lau kafa ne. Ke oko ki mea faika katoa o tino Tuvalu e mea fai katoa ki kafa. A kona kopekopega o tino Tuvalu e ola i ei a ia i aso taumua. A mea tenei la nei ko te peka. A te peka tenei e aoga katoa nei o fai ei meakai a tamaliki akoga, ko la tau tama te lafu ki te akoga mo tia na meakai, meakai faka-Tuvalu. A te peka e 12 launiu. Ne? Na la e laga e lua feitu, a feitu e tasi, taki tolu. Taki tolu a au launiu e fai ei, ne, o laga i ei. Na la tela e 12 te aofaki o te launiu o te peka. Mea nei ko te lagaga o te pulou, e fakaaoga foki i taimi o te la, e aoga foki i taimi o te vaiua, aoga mo ke fano faika. Taimi kola ma fano koe i te la mo te vaiua, e aoga katoa te pulou ki luga i a koe. Ia te mea nei e so se launiu fua me e green me ko te kaumoe, matou la fakaaoga sale loa ki te kaumoe. Tela mo fai te pulou, tela kena ei a te pulou me fakaaoga ne matou te kaumoe te niu. Tena, fakafetai. Io, mea tenei se tapola. Tapola tela e fakaaoga ne tino Tuvalu katoa. Tela e mafai o fakaaoga i te taega o au kaiga. Te agaga o meakai a sua koga, a sua tino, ave ki te sua tino. Tena te aoga o te tapola, i aso nei la ko se fakaaoga me ko fakaaoga bin, ka ko muamua, tino Tuvalu e laga loa tapola mo tae lotou kaiga. A launiu e mafai o koe o laga, sae te suā feitu o te launiu, o laga loa, e onoono koe ki te tapola ko lasi, ko pela me ne 24 au launiu, mafai foki o 30. Ko laga ne koe tau tapola mo fai a mea kolā e manako koe ki ei. Io, te ili Nui e maua mai te kaumoe. Kati mai ne kaumoe ko fole i ei. Ka oti ko saka i ei ne koe. Kafai e manako koe ke fakavali ne koe, ko mafai ei o fakavali ne koe ki se lanu tela e manako koe ki ei. Na la te lagaga o tau ili. E gali loa mafai e fai ne koe i kala kolā e gali ne, ki tau kilo. Penā foki te fakafuluga ne koe o tau ili. Ke fakafoki ne koe a te kala o tau kala tela ne laga koe i ei, ko gali ei tau ili ne. Penā ko te ili loa Nui. Lema mai Niutao, e pati mai a kaulua lima. Tampai ga Niutao, fafine Niutao i te lagaga te tapola. Malo, tana lima i Niutao, ko oti tena. Ligiligi. Pati mai a kaulua lima ki ei. Ia te pulou tenei ne laga ne Puleua. Tenei e lave atu i luga te stage ka se galue. Pati mai a kaulua lima ki a Puleua. Tena te ili kafai ko kamata o laga. Kafai ko oti tenei e tu atu mau te ili a Nui. Pati a kaulua lima ki a Fitalo mo te tampai ga mai Nui. Te lai. Ne laga igina ne Melesete mai Vaitupu. Pati mai a kaulua lima.